Haimena ze ting hegî mai zai haimena ze kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu zie 22 tingkum kum 2024 hekeu mai ting hegî gu kedeirei ngka I ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai ra de lei. Chunage Israel kedeime nai Iran kedeime kakge herei kandibe herei pat ra hangge nnum gai ze bambe kakge Iran kedei gu Irani force peireige airstrike tewbe gene mina hangkat pakeringbe ze ngga gai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige airstrike tewbe luage hereitewbe gari ge ze airstrike tew gai de lei ze sa zai chibe changge Iran kedeime penui lung i makbe ziegene America kedeime nai Israel kedeime ne sa ze chige airstrike tewbe ze anui ne mak lei zai anui ba ne chige deitau mak lei ze kacheu de lei. IMF me ne sa ze global growth ge du Indiaram kedei sang Indiaram kedeime runne 17% sone du kie ze contribution tew ra hangge nnum gai lei ze IMF me ne sa de lei. Sarkar teng India gu judge tewbe pui pe zi zene Binita Singh kacheube pui chunage kedeirei sau lu ze tat de lei zai pakeringbe ngga kai de lei ze social media ge viral tew ra bamme ze pakeringbe ngga kai mak lei ze pampau pui Binita Singh kacheube pui ne rangchi chiak kai de lei ze kacheu de lei. Zai pampau pui ne sa ze mâ du a peireige kakeleube du ga zai pa hang i makbe du ga lei ze cheu zai chirmak ze aigumbe social media ge viral tew ra bamme ze hechai kak mengeu sone du tie de lei ze kacheu de lei. Mahadev Satta apps gu scam lam gene Chhattisgarh State Raipur gu kebangki jail ge VIP me du ze lap pena ne chige ngau ze lamui lei ze kacheu de lei. Chige penui du hezau du ngau la, ngkeu du ngau la, fridge du ngau la, zai chirmak ze TV du ngau la zai penui VIP me kanang nangbe teitatew ra kanangbe leine zai tew nei sak neibe leine chige ngau ze lamui lei ze kacheu de lei. Mahadev Satta apps gu scam lam gene zai chirmak ze Durga gene du Heritage Hotel gene mina hangsename du ze nim de lei ze kacheu de lei. Mahadev Satta apps gu penui ze chige hotel ge bam lu ze penui ze ziemmename ze scam tew ra gu lei ze sa lei. Zai penui du ze chunane nim de lei ze kacheu de lei. Helu tâtewme ramme ne peting ketibe ne centre government me dage kie ze bambe ze peimak ze bambe ziegene penui chunage protest ze tewchu zai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze gari tiebe du du Shambhu railway station ge tew kansau de lei ze sa lei. Chibe ziegene Firozpur gene gari tiebe 33 sone du kiebe cancel tew tuan di de lei ze cheu zai gari tiebe 56 gane pampui ki tew helei gai kakdai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu gari metro railway network lam ge Indiaram kedeime mâ ti mak ze kedeirei ge metro network ge ze dilangbe pakenabe chang gu de lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram kedei ge metro train gari tiebe takanruibe pelane pe gu kilometer 950 ge gari tiebe chunage metro train ze pakhelak ro ze lamui lei ze sa zai wang kakdaibe tingkum kumna kum chum lungki ge America kedeime du du sau lu ze America kedei sone du nto di ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. South Korea kedeime ne kedeirei ge hereitewbe merua missile sialangbe penui ne launch tew ze i mei siamibe kap heda gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe South Korea kedeime ne siaka kesangbe hereitewbe merua missile penui ne kap heda ze launch tew gaibe chang dadege chunage country peranchibe country ramme America zai chirmak ze Russia zai Japan kedeime du ning hereu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Haryana State ge tingsia zai tingrui ka'nchibe zai kesakkeu ka'ngkibe ziegene helu tâtewme gu mâ helei linggaibe misongga ze siadibe ziegene Haryana State gu Chief Minister tewbe peu ne sa ze penui ki zai miki gu helu ge mâ helei linggaibe siadime ki leine hangge compensation kechak rangkâng kangngabe pei gu lei ze kacheu de lei. Badruddin Ajmal kacheubepeu ne sa ze, naikum tingkum kum 2024 lo 18 Lok Sabha election luai gai lube chang dezaine, pa sansad tew gu zai pa sansad tew lube chang dezaine, Assam State ge madrasa, Muslim ramme de lisi kaketeibe ki 700 sone du ki ze lat ku lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma du challenge tew de lei ze kacheu de lei. Punjab State gu Chief Minister Aam Aadmi Party lam gene tewbepeu CM Bhagwant Mann kacheubepeu ne sa ze ED, CBI me du teitatew lu zai chirumak ze ED, CBI me du hereitewbe merua gum ze teitatew lamui lei chunage centre government me ze pa ne rang de lei. Mai keramkeu zie 22 tingkum kum 2024 hekeu mai ting hegî gu Zeme mangkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ze tingnaimik pui nsangne pi gai zai ngking gai bam ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.